Mawuxówéma ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é ɖe ná é nɛ́. Éyɛ́ jló ná ɖɔ lě e é dó gbɛ ɔ́ gbɔn ɔ́, lo ɔ́, é ka ɖɔ lě e è dɛ gbɔn ɖě bɔ ɖo ɖě wú lyɛ̌ngbé lyɛ̌ngbé ɔ́, é ɖɔ ǎ. Pour être un peu plus précis, la dernière fois, on a vu que la Bible s'intéresse beaucoup plus au pourquoi et au qui. C'est-à-dire, qui a créé le monde, pourquoi l'a-t-il créé, qui sont ceux qui sont dans le monde, comment ils doivent se comporter, qu'est-ce qui est arrivé, etc. La Bible ne se concentre pas beaucoup plus sur le comment. Et le comment va être exploré. Le comment va être comment ? Exploré par la science et non affirmé. La science ne peut pas affirmer le comment parce que la science n'était pas là. Et ce que la science affirme être la vérité aujourd'hui peut, dans un futur plus ou moins proche, devenir un mensonge. La science explore ce qui se passe. La science fait quoi ? Explore ce qui est là. Nǔdóbíba ɔ́, nǔ e ɖo fínɛ́ ɔ́ sín do wɛ è nɔ ba. Fé ko nɔ hú gǎn dǐdótɔ́ ǎ. Mawu wɛ ɖó gbɛ tɔn. Mɛ e é wá dá dó gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě sì lɛ́ á nyɔ́ nǔ e káká bó nyɔ́ nǔ e hú gǎn éyɛ́ ǎ. È nǎ ba nǔ dó wɛ ná nyí. Hǔn mɛ e nɔ ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé Mawuxó ɔ́, é sɔ́ ta nǔdóbíba lɛ́ɛ alǒ nǔdóbíba lɛ́ɛ ɔ́, yě xlɛ́ ɖɔ lé Mawuxó ɔ́ é kún nyí nǔgbó ó lɛ́ɛ ɔ́, xó jɛ́n yě ná jó dó ɖó. Yěɖɛ́ɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ɖo mɛ xomɛ ɔ́, é jí wɛ ahan nɔ mú mɛ dó. Mɛ gěgé tín bɔ lě e yěɖɛ́ɛ ko lɛ́n dó ta yěɖɛ́ɛ lɛ́ɛ tɔn mɛ ɖɔ lé, è ɖɔ Mawuxó ɖɔ wɛ, xó ɖɔ wɛ ka bó ɖɔ Mawuxó ɔ́. Énɛ́ ɔ́, nǔtíkún ɖé bɔ gbɛtɔ́ ɔ́ bló lé, bɔ adingban kɛ́ɖɛ́ wɛ bɔ è xo kplé dó fínɛ́. Nú a ko lɛ́n mɔ̌ dó ta towe mɛ hwɛ̌ có sɛkpɔ́ Mawuxó ɔ́, nǔgbó tɛ́ ba ɖ'é mɛ gbé a ka lɛ́ ja? Hǔn nǔ e kpo é ɔ́, a nǎ ba dó nǔ bǐ kwí bó ná xlɛ́ ɖɔ lé adingban wɛ n'i. Má mɔ mɛ ɖěbǔ e sɛkpɔ́ Mawuxó ɔ́, bó ná kanbyɔ́ ɖɔ nǔgbó jɛ́n nyí a jí lɛ́ɛ ɔ́, bǐ kwí é kpo ɖokpó géé bɔ mǐ tunwun bɔ é sɛkpɔ́ Mawuxó ɔ́ kpódó ayixa ɖagbe kpó, bó ma mɔ ɖɔ nǔgbó wɛ é nyí ǎ. Tous ceux qui, à un moment donné de leur vie, ont commencé par avoir des doutes, émettre des doutes sur la parole de Dieu, et ont dit, je vais aller chercher si vraiment ce truc est vrai. Eux tous, en tout cas, du moins à ma connaissance, ont découvert la vérité de la parole de Dieu, la véracité de la parole de Dieu. Maintenant, ceux qui se sont approchés de la parole de Dieu avec une pure intention de démontrer qu'elle n'est pas la parole de Dieu sont aussi venus à la foi. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tín bɔ yě sɛkpɔ́ Mawuxó ɔ́ bó jló ná xlɛ́ ɖɔ lé é kún nyí Mawuxó ó, yě jló ná xlɛ́ ɖɔ é kún nyí Mawuxó ó. Lo ɔ́, yě ká ta yětɔn mɛ ɔ́, yě mɔ ɖɔ yě ɖɔ ní ba do nú nǔɖé bónú nǔdóbíba ce ɔ́, é ɖe nǔɖé xlɛ́ ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ wɛ ná xlɛ́ to. Donc leur intention était pure. Les gens de la trempe de Josh McDowell, leur intention était pure, mais ils voulaient quand même démontrer que la Bible n'est pas vraie. Ils sont arrivés à la conclusion contraire. Donc, il n'y a que ceux qui croient dur comme fer que la Bible n'est pas vraie, qui cherchent des occasions pour pouvoir soutenir leur thèse, qui peuvent trouver en la Bible un document faux, en utilisant la science pour dire que la science a montré la fausseté de la Bible. Autrement, il n'en est rien. Je pense que, en bref, c'est ce que nous avions dit la dernière fois. Lě e mǐ ɖɔ wá yi ɔ́, énɛ́, bɔ mǐ lɛ́ ɖɔ ɖɔ lé mɛ e nyí nǔdóbatɔ́, nǔkútíkútí sín dóbatɔ́, nǔgbónúgbó bɔ è tunwun lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ bǐ wɛ ɖibla nyí mɛ e ɖi nǔ nú Mawu lɛ́ɛ, mɛ e ɖe nǔdóbíba gǔdo gúdo tɔn élɔ́ lɛ́ɛ e è mɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ɖe nǔdóbíba mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ tɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ wɛ ɖibla nyí Mawu sɛntɔ́. Mɛ gěgé tín ɔ́, Mawuxówéma ɔ́ mɛ wɛ yě mɔ nǔ e sɔgbe, yě mɔ nǔɖé lɛ́ɛ ɖe bó ɖɔ lé á, nǔ cí lě hǔn, ná yi ba do tɔn bó ná kpɔ́n, é sixú má ɖe bɔ Mawu ɖɔ é ɖe ǎ. Bó yi ba do tɔn bó wá mɔ ɖɔ lé nǔgbó wɛ. Nǔ e Mawu ko ɖɔ xóxó xóxó sín xwe tobutobu ɖé ɖíe lɛ́ɛ ɔ́, yě wá ɖe xlɛ́ ɖɔ lé nǔgbó wɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí. Mi mɔ nukún jɛ mɛ a? Ɛnɛ. Hǔn nǔ e mǐ ɖɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, kpɛɖé nɛ́. Mǐ zé xlɛ́ ɖé lɛ́ɛ bó ɖɔ lě e gbɛ ɔ́, lě e sin nɔ wa azɔ̌, lě e gbɛ ɔ́ é nyí nǔ tobotobo lě gbɔn, bɔ a bɛ̌ sín agbenu fí ɖokpó ɔ́, bó ɖó kɛ́nji ganjí bó lílɛ́ ɔ́, fí ɔ́ jɛ́n a nǎ lɛ́ lɛ́kɔ wá ɔ́, yě Mawuxó ɔ́ ko ɖɔ xóxóxó ɖ'ayǐ, cóbɔ mɛɖé lɛ́ vɔ́ wá ba do tɔn, bó lɛ́ wá mɔ. Mǐ ko lɛ́ ɖɔ xó dó lě e mɛ lɛ́ɛ kpɔ́n gbɛ ɔ́ sín, lě gbɛ ɔ́ ɖe gbɔn é ɔ́, yě kpɔ́n bó ɖɔ lé é ɖo fí din ɔ́, ó bló xwe liva nabí ɖé. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ ó bló xwe livi nabí ɖé, cóbɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ éo, é nyí xwe liva nabí ɖé alǒ xwe livi nabí ɖé xó wɛ. Nǔ e xó wɛ é ɔ́, é nɔ lé, è kpɔ́n nǔ ɔ́ kpowun ɔ́, è hɛn ná mɔ ɖɔ lé ayǐkúngban ɔ́ dó xó, lo ɔ́, é ka nyí ɖɔ è wǎ fɛ bó kpɔ́n glɔ́ ganjí ɔ́, Lɛ́ɛ kún dó xó mɔ̌ ɖé ó. Afɔ nyɔ́ xwe dě gba ɖé afɔ wó mɔ̌ ɖé jɛ́n wɛ ayǐkúngban mǐtɔn ɔ́ é ɖó. Hǔn énɛ́ ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě ná ɖo nǔ dɔn d'é jí wɛ bó ɖo yiyi wɛ hwɛ̌ ɖó. Wedónú atíntɔ́ ɔ́ ma xwɛ ǎ ɔ́, atín lɔ ɔ́ nɔ xwɛ ǎ. Hǔn mǐ ná ɖó nukɔn yi, ɖó mǐ ko fí e mǐ ɖe din ɔ́ sɔ́ hwe nú kplɔ́n ɔ́ ǎ. Din ɔ́, mǐ ná wá yi, mǐ ko wá jɛ, mǐ ko ɖó akpáxwé atɔngɔ́, c'était un truc en six points. Donc, le premier point, c'est l'introduction, le deuxième point, c'était les connaissances bibliques et scientifiques, le troisième point, c'est la création et l'évolution. Création et évolution, je pense qu'on est là actuellement. Donc, on va quitter là et on va aborder la compatibilité entre science et foi. Et puis, en cinq, on va aborder les questions courantes et les réponses que nous pouvons donner à ces questions. Et en six, on va donner les devoirs. Je pense qu'on a parlé de H theory, tout ça. On a dit tout ça. C'est un petit peu tout ça. Bon, on a parlé de ça. Din ɔ́, mǐ ná byɔ́, nɛ̌ wɛ è ka sɔ́ nǔdóbíba ɔ́ kpódó Mawuxó ɔ́ kpó ɔ́, nɛ̌ wɛ nǔ we lɛ́ɛ hɛn ɔ́, yě ná cá gbɔn? Étɛ́ kɔn ɖó kpɔ́ yě hɛn ná zɔn ali a? Nǔgbéyíyí mǐtɔn ɔ́, é wá nyí ɖɔ ɛɛn, yě hɛn ali ɔ́, yě ná zɔn ganjí. É wá nyí ɖɔ lé, nɛ̌ wɛ gbɛ ɔ́, é ka wá ayǐ mɛ gbɔn? Nya ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Frank Turek, é ɖɔ lé, nǔjíwǔ ɖaxó gbɛmɛ tɔn bǐ xwíí ɔ́, é kún nyí Jezu fɔ́n sín kú wɛ ó. Lé nǔjíwǔ ɖaxó gbɛmɛ tɔn bǐ ɔ́, é wɛ nyí lě gbɛ ɔ́ wá ayǐ gbɔn é. Mɛ e ma tlɛ ɖi nǔ nú Jezu ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖi nǔ ɖɔ lé gbɛ ɔ́, é wá ayǐ mɛ lě kpowun wɛ. Yě ɖi nǔ ɖɔ lé gbɛ ɔ́, é kún sixú nɔ mɔ̌ kpowun bó wá ó, mɛ ɖě jɛ́n ná ko bló. Nǔ ɖě jɛ́n jɔ bɔ é wá. Mais même les athées, même les personnes qui ne croient pas en Dieu, ont cette conviction-là que il y a quelque chose qui est arrivé. L'univers ne peut pas se produire d'elle-même et de lui-même. Donc, ils peuvent être en train de chercher autre cause pour l'univers, mais une chose est sûre, c'est tellement compliqué de voir, c'est tellement compliqué de comprendre comment cet univers est venu à existence. Donc, la seule chose qu'ils font, c'est peut-être éviter de croire que c'est un Dieu qui l'a créé. Donc, ça aussi, c'est un miracle. Et pour expliquer ce miracle, ils parlent de quoi? Big Bang. Nǔ bǐ ɔ́ mi ko se kpɔ́n sí. Ɖɔ lé, nǔɖé lɛ́ɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bó yi yɛkpɔ́n ɖ'ayǐ kpowun lɛ́ɛ, yě ɖo fí ɖé bó yi yɛ ɖ'ayǐ kpowun, yě wá xo ɖě dó ɖě wú kpa lě kpowun, gbɛ ɔ́ tɔ́n. Nú mǐ ka tlɛ yí gbe ɖɔ mɔ̌ wɛ ɔ́, bɔ mɛ̌ ka bló bɔ ɖě xo dó ɖě wú? Mɛ̌ wɛ? Nú mǐ tlɛ yí gbe ɖɔ mɔ̌ wɛ ɔ́, mɛ̌ ka bló? Mawu wɛ bló sí. Lo ɔ́, nǔ e ɖɔ yě ɖe énɛ́ ɔ́, nǔ kpé dó nǔ nu sín xó wɛ. Ils parlent de hasard. Or, le hasard ne fait que détruire les choses. Le hasard n'arrange pas les choses. Ényí ɖɔ nǔ kpé dó nǔ nu ɔ́, é ya wǔ sɔgbe sɔ mɔ̌ wɛ ɔ́, mɛ e nɔ xo lotolí ɖo tomɛ fí lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ ná ko ɖu. Ényí mɛ bǐ ɖo lotolí ɔ́ ɖu wɛ, lotolí sɔ́ lotolí nyí wɛ nɛ́ a? Wɛ sɔ́ lotolí nyí wɛ nɛ́. O, mɛ bǐ sixú ɖu lotolí ǎ. Nǔ kpé dó nǔ nu wɛ. Nú un jló ná tínmɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ kpé dó nǔ nu ɔ́, é nɔ jlɔ́ ǎ. Nú un ja tínmɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, un nɔ tínmɛ kpata nyɛ ɖésúnɔ. Tɔ́ ce ɔ́ mɛ wi wɛ, nɔ ce ɔ́ ɖésú mɛ wi wɛ, é lɛ́ myá ɖ'é mɛ kpɛɖé. Ɖěe nǔ jǎ kpé dó nǔ nu ɔ́, ɖěe è ji nyɛ ɔ́, nǔ hwe nyɛ wú, nǔ hwe hwe ɖó nyɛ wú sí. Un ɖó agbaza wiwi ǎ, nukún ce ɔ́ ka nɔ mɔ nǔ ganjí ǎ. Hǔn, le hasard détériore les choses. Le hasard ou bien qu'est-ce que je vais dire? Oui, c'est ça. Ça détériore les choses, ça n'améliore pas les choses. Hǔn ɖěe nǔ lɛ́ɛ ɖe gbɔn gbɛ wɛ bónú è kpɔ́n ɔ́, é nyí nǔ bɔ gbɛtɔ́ è ɖe nǔ kpé dó nǔ nu sixú ná énɛ́ ǎ. Dandan mɛ ɔ́, nǔ ɖě ɖó ná ɖe bó ná bɛ́. Ní é ka bɛ́ ɖo fí ɖé ɔ́, mɛ ɖě jɛ́n é dó wá. Mawuxó ɖɔ ɖo Títɔ́n sín wěma ta 40 xixa mɛ ko nukún wegɔ́ ɔ́ mɛ. É ɖɔ: Il étend les cieux comme une étoffe légère. Ɖi lě e è nɔ sɔ́ avɔ, avɔ élɔ́ din ɔ́, è nɔ sɔ́ mɔ̌, bó nɔ́ tɛ dó nǔ jí ɔ́ ɖɔhun, bó nɔ́ tɛ dó távo jí ɖɔhun, bɔ è ka tɛ dó jɔhɔn mɛ kpowun ɔ́, mɛ ɖé mɔ fí ɖé nǔ e jí wɛ è tɛ dó ɔ́ ǎ. Bɔ é ɖɔ jǐnukúnsin ɔ́, mɔ̌ wɛ é cí ɔ́, ɖi lě e è nɔ tɛ avɔ dó nǔ jí ɖɔhun ɔ́, mɔ̌ wɛ Mawu ɔ́ bló é gbɔn nɛ́. È ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ ɔ́, kpɔ́n xwe sín hwenu e títɔ́ sín wěma ɔ́ è wlán ɔ́, vers 1400 avant la naissance de Jésus-Christ. C'est en 1929 que Edwin Hubble, Edwin Hubble, H-U-B-B-L-E, a découvert que l'univers est vraiment suspendu. Complexité des vivants. David dit donc : je te loue, Seigneur, de ce que je suis une créature si merveilleuse. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Psaume 139, versets 1 à 4. Mɛ ɖokpó gé nú gbɛtɔ́ ɖo te lě ɔ́, é nǎ bo tɛ nyí hǒxo adɔ̌ ɖokpó mɛ xɛ lɛ́ɛ ɔ́, hǒxo nɔ mɛ adɔ̌ ɖokpó mɛ xɛ ɔ́, nǔɖé nɔ gbɔn vo yě wú jɛ́n wɛ. Mǐ mɛ e ɖo zɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ sixú nɔ tunwun yě ǎ. Lo ɔ́, mɛ e ji yě ɔ́, é nɔ dán yě ǎ mɛ. Wǒ nɔ nǔgbó wɛ. Ahan. Mǐdɛɛ ɖo zɔ ɔ́, mǐ sixú gbɔn ma tɔn. Amɔ̌ mɛ e ji mǐtɔn ɔ́, é kpɔ́n ná wɛ mɛ élɔ́, hǒxo élɔ́, é gbɔn vo nú élɔ́. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tín bó ba do nú nǔ ɖésú bó kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ ká gbɔn gbɛtɔ́, yě kpɔ́n gbɛtɔ́ lɛ́ɛ káká ɖɔ é o, é kpɛn, gbɛtɔ́ we sixú ɖo kpɔ́ gbeɖé ǎ. On appelle cette science-là, c'est la science du génome. Vous voyez, quand ils ont cherché et ils ont trouvé que deux hommes ne peuvent pas être identiques. Chacun est merveilleux à sa manière et c'est Dieu qui peut faire ça. Donc la science et la Bible peuvent, la science et la foi peuvent bel et bien collaborer. Un ɖɔ nǔ ɖokpó ɖo azǎn 22 ɖíe bɔ nǎ lɛ́ vɔ́ ɖɔ. Il y a ce qu'on appelle les sciences opérationnelles et les sciences historiques. Les sciences, na tínmɛ dó français gbe mɛ hwɛ̌ bɔ éyá na wá tínmɛ dó Fɔngbe mɛ. La science opérationnelle est observable, testable, répétable. Exemple : la physique, la chimie, la biologie expérimentale. Elle est hautement certaine. Mɛ bǐ wɛ tunwun lé nú un zé nǔ élɔ́ ɖo fí din bɔ un sɔ́ nyi jǐ ɔ́, bó jó dó ɔ́, ntɛ́ ná bló? É ná jɛ kɔ́ mɛ. Mɛ bǐ wɛ tunwun énɛ́ sí. Hwenɛ́ mɛ e kpɔ́n káká bó ɖɔ mɔ̌ wɛ ɔ́ bó xlɛ́ ɖɔ nǔɖé ɖo kɔ́ ɔ́ mɛ bó nɔ dɔn nǔ ɔ́ sín aga bɔ nǔ ɔ́ hɛn ná jɛ do ɔ́, éyɛ́ ko kú wɛ ɔ́ lín mɛ. Égbé din bónú mɛ ɖu ká sɔ́ nǔ ɖěbǔ sɔ́ nyi aga ɔ́, nǔ ɔ́ ná wá do. Bon, mɛ ɖé wɛ ɖɔ tan élɔ́ nú mì kléwún, un tunwun nú nǔgbó wɛ ǎ mɛ. É ɖɔ lé yě yi azɔ̌ mɛ bɔ mɛ̌si ɔ́ nǔ kplɔ́n mɛ bó ɖɔ lé nǔ ɖěbǔ e sɔ́ nyi aga ɔ́, é ná wá do. Nú nǔ ɔ́ kpɛn kpɛɖé jɛ́n wɛ ɔ́, è sɔ́ nyi aga ɔ́, é ná wá do. É ná tɛ ma kpɛn ǎ bónú é yi jɔ mɛ káká ɔ́, é ná wá do. Bɔ vǐ ɔ́ wá xwé bó wá ɖɔ nú tɔ́ ɔ́ ɖɔ lé mɔ̌ wɛ è ɖɔ é, bɔ é ɖɔ é ɖo kpeɖé kpɔ́n nǔ, é kún nyí mɔ̌ ó. Bɔ mɛ̌si ɔ́ ɖɔ lé mɔ̌, bɔ vǐ ɔ́ ɖɔ mɔ̌ wɛ mɛ̌si ɔ́ ɖɔ, bɔ é kplá papá ɔ́ bɔ é yi mɛ̌si ɔ́ gɔ́n ɖo azɔ̌ ɔ́ mɛ. É yi azɔ̌ ɔ́ mɛ lě ɔ́, papá ɔ́ ɖo alo ɖu wɛ. Bɔ mɛ̌si ɔ́ ɖɔ mɔ̌ wɛ, bɔ papá ɖɔ é kún nyí mɔ̌ ó. Bɔ papá ɖɔ mǐ ná kɛn a? Bɔ é ɖɔ ɛɛn. Papá sɔ́ alo ɖě ɖu é ɖe ɔ́ bó sɔ́ nyi dó jɔhɔn mɛ, bɔ alo ɔ́ gbɛ te jɛ, alo ɔ́ gbɛ yi jɛ. Bɔ mɛ̌si ɔ́ ɖɔ hɛ̌n, éyá, vǐ lɛ́ɛ, mi hun cahier ɔ́, mi hun cahier ɔ́, mi wlán NB, ça dépend du lanceur. Dó nǔgbó wɛ ǎ, dó ná dǐgbà wɛ ǎ, amɔ̌ nú mǐ sɔ́ nǔ e lɛ́ɛ ɖo bɛ́ nyí yǎyá ɔ́, mǐ sɔ́ ɖo kpaa lě ɔ́, è hɛn ná lɛ́ vɔ́ bló. Mɛ bǐ wɛ tunwun lé nú è jɛ ami kɔn dó zokɛkɛ́ mɛ ɔ́ bó dó zo nú zokɛkɛ́ ɔ́, zokɛkɛ́ ɔ́ ná wa tɛ́? É ná yi zo. Nú nǔ lɛ́ɛ bǐ sɔgbe zokɛkɛ́ ɔ́ bɔ è jɛ ami, ami jɛ́n hwe tɛ́ bó ɖe jɛ d'é mɛ ɔ́, é ná yi zo. Mɛ e bló kɛkɛ́ ɔ́, é ɖo fínɛ́ kpó é ma ɖo fínɛ́ kpó ɔ́, nǔ wá nyí bɔ è hɛn ná lɛ́ vɔ́ gbɔn jí bó ná vɔ́ bló. Donc on veut, nú è mɔ ɖě è blǒ kɛkɛ́ ɔ́ gbɔn ɔ́, nú è xlɛ́ mɛ ɖěvo ɔ́, mɛ ɖěvo hɛn ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ kɛkɛ́ ɔ́ bó lɛ́ vɔ́ bló, é mɔ nǔ lɛ́ɛ pɛ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ bló kɛkɛ́ ɔ́. C'est ça on appelle les sciences opérationnelles. Il y a la certitude. Bon, è mɔ ɖɔ lé nǔ lě ɔ́, lě è nɔ bló gbɔn ɔ́ ɖíe. Nǔɖé lɛ́ɛ ka tín bɔ nɔví ce ɔ́ nɔ xɔ ɖɔ nǔjíwǔ kún nɔ jɛ azɔn we ó. Nǔɖé lɛ́ɛ tín bɔ é nɔ jɛ azɔn we ǎ. C'est là où on vient dans les sciences historiques. Donc, on fait des reconstructions des événements passés. Papa Djeku jɛ gúdo dɔn. Hein? Ah, très bien. Nú Papa Djeku jɛ jǎwe fí din ɔ́, afɔyɔn é gbɔn xɔ́ntɔn tɔn ɖokpó gɔ́n, bɔ yě ɖɔ xó, bɔ xɔ́ntɔn tɔn ɔ́ é ɖa mɔ̌likún kpó kokló kpó, bó ná ɛ bɔ é ɖu. Nú é wá fí bó ɖɔ émí ɖu mɔ̌likún kpó kokló kpó ɔ́, nú a ma ɖi ǎ, a lɛ́ tún, a lɛ́ xá kan nú ní kaka gǔdo, bó yi jɛ hwenu e é mɔ̌likún kpó kokló kpó ɖu wɛ pɛ́ɛ bó ná kpɔ́n ɖɔ é ɖuɖu wɛ a jí wɛ a? É kpɛn. Nǔ e a nǎ bló lɛ́ɛ ɔ́, nǔɖé nyí wɛ, nǔ nukɔntɔn ɔ́, a hɛn a kanbyɔ́ xɔ́ntɔn tɔn